ครับ ในภาษาล้านนานั้นนะครับ หลังจากตี้ต้านได้เฮียนอักขระนะครับ ก็คืออักษรนะครับ เฮียนไม้นะครับ ก็คือสระนะครับ เอาสองอย่างนี่มาผสมกำกั๋นแบบภาษาล้านนานะฮะ หลักก๋านภาษาล้านนานะครับ 7 วัน 1 เดือน ต้านก็สามารถอ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ แต่ข้อสำคัญนะครับ ก๋านเขียนแล้วมันจะยากกว่าก๋านอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นต้านจะต้องมาหัดอ่านหื้อมันคล่องเหียก่อนนะครับ แล้วก็ไปเขียนนะครับ สะกดเขียนนี่มันยากกว่านะครับ ขั้นแรกต้านต้องไปหัดอ่านนะครับ วันนี้เฮาจะมาหัดอ่านภาษาล้านนานะครับ ตี้เปิ้นเขียนในฮูปแบบของกลอนแปดตลาดนะครับ ของสุนทรภู่ในภาคกลางปู้นนะครับ เฮามาเขียนเป๋นกำเมืองนะครับ วันนี้เฮามากอยเลยนะครับ เฮามาอ่านเลยนะครับ อันนี้หื้อบ่ยากนะครับ ตั๋วหะไม้เก๋อไม้โทนี่หื้อ อันนี้ตั๋วสะนะครับ ไม้กังไหลนะครับ หันก่อ มีไม้กังไหลนะครับ เพราะว่ามันไหลนี่เพราะว่ามันมีตั๋วซ้อนอยู่ตังหลังนี่นะครับ ตั๋วกะซ้อนตะนะครับ หันก่อ มีไม้เก๋เนี่ย สัง เกตนะครับ อันนี้มันเป๋นภาษากึ่งๆ บาลี กึ่งๆ จาวบ้านนะครับ เนี่ย สังเกตเนี่ยนะครับ ถ้าเป๋นภาษาบาลีมันต้องเป๋นสังเกตุนะครับ มันสังเกตุนะครับ มันจะต้องเป๋นอย่างนั้นนะครับ มันอ่านเป๋นกำเป๋นกำนะครับ มันบ่ใจ้อย่างอี้นะ ถ้าอย่างอี้มันเป๋นกึ่งๆ จาวบ้านแล้วนะครับ ภาษาบาลีนั้นเปิ้นบ่มีตั๋วสะกดนะครับ สังเกตนะครับ สังเกต อาก๋านนะครับ แหม สังเกตดูนะ อาก๋านเนี่ย อาก๋านเนี่ยเปิ้น ภาษาไทยเปิ้นใจ๊รอเรือ ตั๋วละรอเรือเขียนนะครับ หันก่อ ในภาษาล้านนาเก๊าเหง้าเปิ้นจะจ้องใจ๊แม่กนนะครับ อาก๋านนะ เปิ้นเขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ อาก๋านนะครับ ก็เขียนไปต๋ามภาษาล้านนานะครับ ต๋ามเก๊าเหง้าเปิ้นเขียนมานะครับ อาก๋านนะครับ เป๋นด่านแรกนะครับ อันนี้มันเป๋นภาษาไทยนะครับ แรกเริ่มนะครับ เป๋นภาษาไทยอะ แรกเริ่ม มันบ่ใจ้ภาษา ล้านนานะครับ บ่ใจ้ภาษากำเมืองนะครับ ยืมเปิ้นมานะครับ เป๋นด่านแรกนะครับ ใจ้ของแปลกนะครับ แต๊เนอ อย่านะครับ มันตั๋วนี้ตั๋ว อย นะครับ ตั๋วยะนะครับ อ่านเป๋นตั๋วยอยักษ์ไทยนะครับ อย่า เผลอหลงนะ เผลอหลงนะครับ ตั๋วเผลอนี่จะใส่ตั๋วละก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อย่าเผลอหลง อันขี้นะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ เสียงโทเมืองนะครับ ขี้เต้อ นะครับ เต้อ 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 เสียงโทปกตินะครับ เต้อ อันขี้เต้อ หรือนะครับ ตั๋วนี้มันบ่สามารถตี้จะเอาละรอเรือมาก้ำ มาใส่ละโฮงได้นะครับ เพราะว่าถ้าใส่ละโฮงแล้วมันจะอ่านเป๋นตั๋ว ตั๋วหะเนี่ย ใส่ละโฮงมันอ่านเป๋นตั๋วหอนะครับ อ่านตั๋วเดียวนะครับ หือนะครับ อันนี้มันถ้าเฮาว่าหรือเนี่ย เฮาอยู่จั้งใจ๊ตั๋วละเขียนนะครับ หรือ สะเลดนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วซ้อนนะครับ มีไม้สองน้อยนี่อยู่ข้างบนเนี่ย หมายถึงว่ามันเป๋นสองพยางค์นะครับ สะเลดนะครับ สะเลดนะครับ ตั๋วละเนี่ย เมื่อมาซ้อนตั๋วสะเนี่ยนะ มันก็ยืมตั๋วสะเนี่ยเหมือนกับเป๋นตั๋วหะอยู่ข้างบนเนี่ย เป๋นตั๋วละไปเลยนะครับ หันก่อ เลดนะครับ สะเลด เล็ดนะครับ เล็ดนะครับ ไม้เกะนะครับ ไม้เกะ เละนะครับ เละ สะกดด้วยตั๋วดะ มันก็เป๋นเล็ด เล็ดนะครับ เล็ด คอลงนะครับ ต๋ำฮานะครับ อันนี้มันเป๋นภาษาร่วมกั๋นนะครับ ภาษาล้านนากับภาษาไทยนะครับ ผสม ใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ ใจ๊ร่วมกั๋น ในภาษาล้านนาเปิ้นฮ้องว่าต๋ำฮา นะครับ ในภาษาไทยเปิ้นว่าต๋ำลานะครับ หันก่อ มันก็ใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ ต๋ำฮาบ่ง บอกนะครับ ตั๋วไม้ก๋อเนี่ยนะ มันมีไม้ซัดอยู่นี่ คือไม้กักนะครับ แตนตั๋วกะนะครับ อ่านว่าบอกนะครับ บอกว่า หาบ่านาวนะครับ ใส่น้ำฮ้อน หันก่อ ตั๋วนี้เป๋นตั๋วร่วมแล้วนะครับ ตั๋วร่วมไทยกับ ถ้าไทยก็ร้อนนะครับ อันถ้าก็เป๋นกำเมืองก็ฮ้อนนะครับ หันก่อ เฮาก็เอาบริบทนี้เป๋น บริบทกำเมืองนะครับ ใส่น้ำฮ้อน และเกลือนะครับ หันก่อ เกลือเนี่ยมัน ถ้าเฮาใส่ตั๋วละก้ำเข้าไปเนี่ย ใส่หื้อมันงามบ่ได้ เวลาอ่านเปิ้นบ่อ่านตั๋วละนะครับ ภาษาล้านนาเนี่ย เปิ้นอ่านว่าเกลือนะครับ เกลือนะครับ ถ้าบ่ใส่ตั๋วละก็ อะกัญญรก็อยู่ตั๋วลุ่มตั๋วแตนตั๋วละเนี่ยนะครับ หรือว่าจะเอาตั๋วอะกัญญรเนี่ยมาใส่ตังลุ่มเองก็ได้นะครับ เนี่ยลุ่มเนี่ยก็ได้ แต่มันอย่างว่ามันยาวไปนะ มันจะล้นบรรทัดนะครับ เวลาเขียนในภาษาใบลานนะครับ เปิ้นก็เลย ส่วนมากไตเขินเนี่ยเปิ้นจะนิยมเลื่อนไปไว้ตังหลังนี้ อย่างอี้นะครับ และเกลือ เจื้อ นะครับ ตั๋วจะนี่ก็คือ มันตั๋วจอจานเนี่ย ไทยเปิ้นมีตั๋วเดียวนะครับ ของล้านนาเปิ้นมีสองตั๋ว ตั๋วจะกับตั๋วเจ๊ะนะครับ เปิ้นเปลี่ยนกั๋นเยาะกั๋นซัดนะครับ มันก็ได้หกเสียงนะครับ เจื้อนะครับ เจื้อเสียงโท ปกตินะครับ เจื้อ เต๊อะนะครับ ตั๋วตะนะครับ เต๊อะน้องนะครับ จิบจิบลอง ลงปุ่มไป อย่านะครับ ตั๋ว อย นะครับ ตั๋ว อย นะครับ อ่าน ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ อยู่อย่าอย่างอยากนะครับ อย่า ได้นะครับ ได้นี่มันเป๋นไม้ไก๋เยียะนะครับ ไก๋เยียะก็คือประกอบด้วยตั๋วเยียะแหลมตวงนะครับ ไม้ไก๋เยียะ หรือจะบ่ใส่ตั๋วเยียะนี่ก็ได้นะ มันก็อ่านได้เหมือนกั๋นนะครับ ได้ หวาวนะครับ หวาวนะ ตั๋ววะนะครับ หวา วนะครับ ฟ้าทะนะครับ ฟ้าทะเนี่ยนะ ถ้าเฮาใส่เอาตั๋วตะมาเขียนมันก็เป๋นตะนะครับ ตะลายนะครับ ท่านจะชอบตั๋วไหนก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป๋นลูกเล่นของท่านนะ ก๋านเขียนนะครับ ฟ้าทะลาย โจ๋นนะครับ ตั๋วเมืองไทย กำไทยเปิ้นใจ๊รอเรือ สะกดนะครับ ในภาษาล้านนานั้นมันก็สะกดไปต๋ามแม่ก๋นนะครับ มันใจ๊แม่ก๋นก็ เปิ้นก็ใจ๊ตั๋วหางนะนี่นะ สะกดนะครับ ทะลายโจ๋นนะครับ กินนะจ๊ะนะครับ กินนะจ๊ะ อ่านเป๋นตั๋วไปเลยนะครับ ปะปิงเปานะครับ โควิดมันยังอยู่นะครับ อยู่อย่าอย่างอยากนะครับ ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ตั๋วเยียะนะครับ อย นะ เยียะ อย ยังอยู่เนี่ย ตั๋วเยียะนะ ออกเสียงยอยักษ์เมืองเนี่ย หันก่อ ตั๋วเยียะนะครับ ยังนะครับ ยัง หันก่อ ยังอยู่ หันก่อ เยียะเนี่ยมันเป๋นเสียงยอยักษ์เมืองนะครับ ยอยักษ์ล้านนานะครับ เยียะ หันก่อ เยียะ ยังอยู่ หันก่อ ท่าน ถ้าเป๋นไทยเปิ้นว่ายังนะครับ อันนี้ตั๋วยืมตั๋วยอยักษ์มาเทียบนะครับ แต่ก็ต้องอ่านว่ายังนะครับ ยังอยู่ยาวนะครับ ตั๋วเยียะเหมือนกั๋นนะครับ ยาว หันก่อ ยังอยู่ยาว ยาวนะครับ หันก่อ ก้อยสาวไปนะครับ เฮามาอ่านกั๋นรวดๆ ดูนะครับ หื้อ สังเกตอาก๋ารเป๋นด่านแรก ใจ้ของแปลกแต๊เนอ อย่าเผลอหลง อันขี้เต๊อะ หรือสะเลดเล็ดคอลง ต๋ำฮาบ่งบอกว่า หาบ่านาว ใส่น้ำฮ้อนและเกลือ เจื้อเต๊อะน้อง จิบจิบลอง ลงปุ่มไป อย่าได้ หวาว ฟ้าทะลายโจ๋นกิ๋นนะจ๊ะ ปะปิงเปา โควิดมันยังอยู่ยาว ก้อยสาวไป นะครับ ท่านก็ลองเอาไปหัดอ่านก่อนนะครับ เป๋นเบื้องแรกนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ